Ajak dangi asen kümnüdakba Yisu Khrista temeim salem bena arur. Taonunga asenoki Tsüngrem o dangi mapang tatsüka meyiptsü. Aseni taonung asenok tenazüngtsü asoshi shimtetbaji, Osangtajung Johan tapu 8, tokong 30 nungi 32 tashi, ni asenok den yamai azünger. Osangtajung Johan tapu 8, tokong 30 nungi 32 tashi. Pai itemi jembidang, aikati pa dak amang. Anungji Yihuda nunger shirnoki pa dak amangogo, pai parnok dang ashi, nenoki kü o nung lira, ajangla, nenok atangji kü nütsüngtem lir, aser nenoki ochiji metettsü aser ochi jagi nenok nüji kümdaktsütsü. Tsüngrem o ajanga pai asenok maneni moajang. Asenok meimchir taküm kaji, Tsüngremer yimli nung nüji akaba taküm ka Tsüngremi asenok südaktsüner. Aser Tsüngremer yimli nung tamanger ka ama nüji akaba takümji kanga tongtibang ta asenoki meteta lir. Yisu Khristai taonung azüngba Osangtajung Johan tapu 8 tokong 30 nungi 32 nungji, asenok asoshi osang tajung ka shia lir, aser ibaji, ochi jagi nenok nüji kümdaktsütsü ta shia lir. Kodang jungjunga asenoki iba lai tesayuba nungji shisadangdir, idaki Yisu Khristai chichiba nütsüngsüba, the true discipleship, iba indang jembiba asenoki angutsü. Yihuda nunger lenirtemibo Yisu Khristaji parnok asoshi promise Messiah, mesürabo parnok asoshi promise Savior ta do mesünü aji. Anungji parnoki Yisu Khrista do magizük saka parnoki Yisu Khrista do anema dang apuso tsümeranga mapa tamajung inyaktsü tenzük. Tokong 30 nungji yamai shia lir, pai itemi jembidang aikati pa dak amang ta shia lir. Aser iba oren ya Yihuda nunger lenirtem indang jembir masü. Saka pai Yisu Khristai jembiba mapang nung tangar shirnoki Yisu Khrista tesayuba angashia pa dak amang parnok indangji idaki jembiba asenoki angutsü. Nüburtemji kodang Yisu Khrista dang ya aru, idangji pai chichiba nütsüngsüba tesayuba agütsütsü tenzük. Tetezü, nütsüngsüba ya Yisu Khrista taküm nung agizüka, shirnok temulung meyiper aser shirnoki Yisu Khrista dak amanger, iba mapang nungjagi dang chichiba nütsüngsüba yabo tenzüker ta asür. Shirnoki temulung meyipa Khrista agizüka pa dak amanger, aser Khrista nem shirnoki taküm bendanga agütsür, idak nungjagi Khristan ka asoshi, true discipleship ibaji aji tenzüker. Anungji, nüji akaba aser chichiba Khrista nütsüng ka kümtettsü asoshi, taonung azüngba Laishiba nungji ajemdaker, iba Laishiba nungji kechi ashir, itemji asenok ajaki sarasadema külemi ken shisadang. Tokong 31 nungji, nenoki kü o nung lira, ajangla nenok kü nütsüng lir ta shia lir. If you hold to my teaching, you are really my disciples ta shia angutsü. Tetezü, nenoki lai tesayuba nung litera, nenokji kü nütsüng chichibaji asütsü ta asür aji. Yihuda nungertem asoshi tanga tesayubatem aika dang liasü. Parnok anidaktsüba aser parnoki inyaktsüba tesayuba aika dang lir. Anungji Yisu Khristai parnok dang, shidakba nenok kü nütsüng asütsü asoshijibo, kü tesayuba nung ya akanga akanga ameter külen alitsü nüngdaka ta asübaji pai idaki jangja jangja jembiba asenoki angu. Tanü tamangertema, chichiba Khristan nütsüng ka akümtsü asoshi, tenüng agi amangba nominal Christian pa ya masü. Saka chichiba Khristan nütsüng ka akümtsü asoshi, lai tesayuba dak asenoki akanga akanga amettsü kanga dang nüngdaker. Lai tesayuba nung akanga ametba aser inyakbaji meteni, chichiba Khristan nütsüng ka kodanga asenok aji akümtsü makoktsü. Tokong 32 nungji, aser nenoki ochiji metettsü, aser ochi jagi nenok nüji kümdaktsütsü, ta shia lir. Kodang Laishiba aser Khrista tesayuba nung lidir, asenoki idangji ochibaji metettsü ta asür, we will know the truth. Tetezü, ochibaji Laishiba tesayubaja ta asür aji. Anungji kodang nisungi Laishiba tesayuba nung lidir, idangji dang Tsüngremer ochibaji metettsü. Ano kodang asenoki taküm nung Khrista agizüka, pa dak amangba, aser lai tesayuba nung litetba ajanga kodang asenoki ochibaji metetdir, iba ochiba jagi asenok nüchi kümdaktsütsü. Tetezü, Tsüngremer ochiba jagi talenba ajak nungi asenok salatsür. Aser kodang asenoki ochibaji metetdir, aser talenbatem ajak nungi kodang asenokji saladir, people will know that we are the disciples of Jesus Christ. Idangji dang, naji Khrista nütsünga ta tangari metetja, ta shi. Süra bangla, Yisu Khrista nütsüng kaji kechi? Nütsüng ta asüba ya, tanidaker mesüra tangazüker ta shitsü akok. Anungji Yisu Khrista nütsüng ta asüba ya kanga dang simple term ka nung shira bangla, Yisu Khrista tesayuba nung metidemi aliba, aser Yisu Khrista tesayuba ama metidemi anidakba ta shitsü akok aji. Constantly remaining and following in the word of Jesus Christ. Nüchiakaba chichiba Yisu Khrista nütsüng ka asütsü asoshi, tenyaktsü tangatetba kar ni yamai shiner. Mezüngbuba nung, chichiba Khrista nütsüng ka akümtsü asoshi, Tsüngrem odang metidemi angatsüla ta shiner. Constant listening to the word of Christ. Chichiba nütsüng akümtsü asoshi, Laishiba odang azüngba, mesüra bangla Laishiba nungi tesayuba angadang, oda züba züba angaba, mesüra bangla züba züba angashiba kijaji teperi masü. Saka kanga dang kümdanga, kanga dang tenok tenoka zünga angatsüla aser angatsü asoshi asenoki mapang peri agüja, iba lai oji asenoki meditate asütsüla, asenoki ibaji bushitsüla. Sarasadema, aser kanga kümdanga Tsüngrem oji mangara bangla, asenoki angashitsü akok, mesüra bangla Laishibaji asenoki züngtettsü akok, saka sa sarasadema junga kümdanga mangara mezüngra bangla asenoki junga mangatettsü. Aser mangatetra bangla, pai mulungba ama asenoki manidaktettsü aser pai mulungba ama asenoki melitettsü. Aser Tsüngrem oji angateta pai mulungba amaji melitetra bangla, asenokji pa nütsüng masü. Aser ochibaji asenok dak malitsü, aser taküm nung asenok nüchi makatsü. Anungji, metidemi Tsüngrem odang tenok tenoka angaba, aser metidemi Tsüngrem odang tenok tenoka azüngba Khristan nütsüng akümtsü asoshi, asenok iba Tsüngrem odang tenok tenoka angabaji kanga dang tongtibang asütsü. Tanabuba nung, ni shinüba kaji, Yisu Khrista dak nungi metidemi angazüktsüla. Constant learning. Constant listening, paji dang masü. Saka constant learning from Jesus Christ, ibaji kanga dang tongtibang asütsü aji. Nütsüngji, asenoki metetba ama angazükertem ta shitsü akok. Anungji mangazükibo asenokji shinga nütsünga mekümtettsü aji. Nisunga nütsüng asütsü asoshi nai pa nungi mesüra la nungjagi angazüktsüla. Mangazükibo asenok shinga nütsünga mekümtettsü. Anungji metidemi angazükbaji nütsüng ka akümtsü asoshi kanga dang tongtibang jenjang asütsü. Anungji, asenok amangertemi Yisu Khrista dak nungi angazükjen, angazüktsü asenoki jangratsüla. Kechiaser asenok ya angazükertem tetezü azüngtsü aser angatsü jangrabaji dang masü. Ano Laishiba nungi azüngba, aser Laishiba nungi angashibaji angazüka rizünga ayutsü jangraba taküm kaka asenok asütsüla. Asenoki Laishiba jangrabangra zünga, metidemi angazüktetra bangla, Khristan nütsüng chichiba asenok akümtsü ta Laishiba jagi sayu. Metidemi angazükba, aser metidemi angazükbaji bendena ayuba nungji, ne taküm jenjanga koba nung lir. Tasembuba nung, nüchiakaba Khrista nütsüng ka asütsü asoshi, Yisu Khrista tesayuba dang, metidemi tashi anga inyaktsüla ta ni shiner. Nütsüngtemi angazüker, aser aji parnok shisatsü, reloktsü, kechi asoshi dangbo parnoki ibaji mangazükerji. Saka angazükbaji mapa kümdaktsütsü asoshi dang nütsüngtemi angazüker ta asenoki metet. Time pass, aser tenüng agi dangbo asenokia Laishiba ya mazünger ta ni bilemer. Saka Tsüngremer sentong aser pai mulungba angatsü aser aji taküm nung inyaktsü asoshi dang lai azünger aser asenoki ibaji bushir. Kechiaser, ochiba koba Laishibai sayur, iba Laishiba yabo inyaktsü asoshi design sa toktsüba aji. Anungji Tsüngrem o yabo nai meteta kasa, nai zünga kasa, nai ibaji mapa küma minyakra bangla, ibaji asenok asoshi kecha effective masütsü. Tetezü makaba o ka dang asütsü. Kechiaser, Laishiba yabo inyaktsü asoshi, mapa küma inyaktsü asoshi, zülua toktsüba ji. Aji asenok tashi mangaibo, mesüra minyakibo, ochibaji asenoki angatettsü makok. Laishiba nung zülua aliba nai kechi angazük, ibaji minyakra bangla, nai iba ochibaji taküm nung angatettsü makoktsü. Nütsüng tetezüji, Yisu Khrista tesayuba dang tashi anga, mapa küma inyaka anidakbaji. Anungji, nüchi akaba, chichiba nütsüng asütsü asoshi, asenokia yamaji inyaktsüla. Asenoki itemji inyaka chichiba nütsüng asenok akümba ajanga, talenba aika nungi asenok aji nüchi angur. Aser item talenba aika nungi asenok nüchi angubaji ni yangi kar ano shiner. Mezüngbuba nung, asenoki ochi metetba ajanga, nüchi akümba taküm ka süra bangla, iba taküm ka nungji mezüngbuba nung tetsübu nungi nüchi angura, ta sür freedom from fear. Nisung shiba chichiba nütsüng akümer, joko kodanga kecha mejajara asü. Kechiaser kodang Khrista nütsüng chichiba kümdir Khrista den pa mesüra bang laji alir, aser Khrista asen den lir ta metetba ja ajanga tetsübuba to kecha makaya kümer. Kechiaser koba situation ajurdir ajuraka sa, ni Khrista den lir, Khrista kü den lir ta asüba jagi tasü idaktsür. Anungji iba jagi tetsübu makai kümdaktsüra ta sür. Anungji, chichiba Yisu Khrista nütsüng na akümba ajanga, taküm nung tetsübu ajak nungi nüchi angur. Tami yamaji ano, taküm nung tetsübuba kar lia asü. Tashidak tsübuba kar lia asü. Mesüra bangla chirnurtem education asoshi shisa pulua tsübuba lia asü. Mesüra bangla asenok taküm pukyim dak maka, iba asoshi shisa puluba mesüra bangla tetsübu kar lia asü. Yisu Khrista nütsüng chichiba kümtetra bangla, aser Khrista ne den aliba kü den alibaji asenoki jangja metetra bangla, asenok dak nungi tetsübu pila adoker ta sür. Tanabuba nung, Yisu Khrista nütsüng chichiba kümtetba ajanga, pei sasa dak nungi nüchi angura ta ni dagi shiner. It brings freedom from self. Taküm nung, temelishika asoshi kenkenbo aseni, asen sasai dang akoktsü ama bilema, asen sasai dang inyaktsü asoshi meranger. Iba tiaji asen sasai ajangdanga aotsüba aseni akoktsü asoshi aiben asenoki meranger. Pei sasa akoktsü ama bilemeraji, pei dak temulunga lemer. Saka iba amaji inyakdang aiben asenok tamakok nung tembanger. Saka kodang asenok chichiba nütsüng ka kümdir, Khrista tashi, aser pa tatenba asenok den alitsü, aser iba Tsüngremer tashi jagi asenokji tasen poktetba, a new creation ka asenokji kümdaktsür. Anungji tangbo asenokji asen meyong masü aji. Tsüngrem meyong akümer. Aser kodang asenok Khrista meyong kümdir, kü sasa ta bilemba, ni kü sasa inyaktettsü ta bilemba, ni asoshi inyaktsü ta bilemba, ni tongtibangba, ni tama ta asüba bilemba, ajak to samadaktsür tangbo, Tsüngremi kechi mulunger, Tsüngremi kechi inyakdaktsüner, mesüra bangla Tsüngremer sentong tama ta asüba kümdaktsür asünungji, kodang asenok chichiba nütsüng kümdir, ni ta bilemba, pei sasa ta bilemba nungjagi asenok nüchi agütsüra ta sür. Tasembuba nung, chichiba nütsüng ka na kümba jagi, temenen nungi nüchi agütsüra ta sür, freedom from sin. Tamangertem aika, tanela nung, temenen talenba kübok lir sür nung memeteti yangji tanela taküm samadaktsüba asenoki angutsü. Aser taküm nung, temenenji kibur kümdaktsüba ajanga, temenen talenba kübok lir ta jia realize mesüi dang alir aji. Saka Laishibai ashir, ochi jagi nenok nüchi kümdaktsütsü. Anungji, Khrista nütsüng akümba ajanga asenoki ochiji metettsü, aser Khrista ochibaji kodang metetir ibaji ajanga dang, temenen nungi asenok nüchiba agütsütsü. Temenen nungi nüchibaji asenok nem agütsür ibaji ajanga. Anungji, na Khrista nütsüng akümba jagi, temenen talenba ajak nungi nüchi bener arutsür. Meimchir shinga tapensaba mali. Anungji asenok dak ya, tashi maitba, mokokminba, mapensaba ta aika agi asenok sünga lir. Asenok dak tetsübu lir. Tetsübuba tapu balala aika nai bilemtettsü akok. Mesüra mangla aseni pei sasa dak temulung alemer. Asen sasa ya koktsü ama bilemer. Aser asen asoshi dang aiben asenoki bilemer. Ano aji dang masü, saka temenen talenba kübok lia, Tsüngremer sentong taküm nung asenoki aiben matalokdaktsüteter. Ano ibala mesükba shisabulu khuret talenba balala aika kübok tanü tamangertem alitsü südi. Saka na asoshi, Tsüngremer sentong ibaji masü aji. Shisabulu khuret agi neneter, mesüra mangla ibala temenen talenba balala agi alener alitsübaji, Tsüngremer sentong ibaji masü. Naji nüchi akaba taküm ka Yisu Khristai südaktsüner. Johan tapu 8 tokong 31 aser 32 nungi tao nung asenoki angazükba ama, nüchi akaba aser chichiba Khrista nütsüng ka asenok asütsü asoshi, Tsüngrem o nungi asenoki metitemi zünga bushidi. Tanabuba nung Yisu Khrista tesayuba, Laishiba tesayuba nungi asenoki metitemi angazükdi. Aser tasembuba nung, asenoki Laishiba metitemi azüngba, aser Tsüngrem o dang metitemi angaba, aser Tsüngrem o nungi angazükbaji mapa küma, iba dakji tashi anga asenoki inyakdi. Kodang asenoki Tsüngrem o nungji litir Laishibai ashir, ajangla nenok atangji kü nütsüngtem lir, aser nenoki ochiji metettsü, aser ochi jagi nenok nüchi kümdaktsütsü. Taküm nung, rangben nüchi agütsübaji asenok asoshi Tsüngremer nükjidong lir. Anungji nüchi akaba, chichiba Yisu Khrista nütsüng kaka asenok ajak asütsü, Tsüngremi asenok ajak moajang ta iba o ajanga lemsateper, Tsüngremi pa o ajanga tangashirtem ajak moajang sarasademer. Kodaker taküm Tsüngrem, ne nütsüng kaka asütsü nai onok aja nung, Oba ne nem tenüngsang tetushi kanga ajunga agütsür. Meimchir aika rongnungi, ne nütsüng asoshi shimtetba maongka onok asoshi ulura ta onoki bilemer. Anungji kodaker Tsüngrem, nüchi akaba, aser chichiba ne nütsüng kaka onok küma ne dak amangtettsü, na onok nem taochi agüjang. Aser Kibuba taküm Tsüngrem, ne nütsüng ka akümba ajanga, nai agütsütsüba nüchi akaba, nüchi ajak ngutetba tamanger kaka onok asütsü asoshi, onok teinyaktsü koba ne Laishiba nung shiogo. Kibuba, ne o nungi metitemi angaba, ne o nungi metitemi angazükba, aser ne o nung Kibuba tesayuba kechi lir ibaji mapa küma onoki tashi anga inyakba tamanger kaka onok asütsü, iba taochi agüjang. Yamaji aliba ajanga ne tenangzükba nüchiso akaba, aser iba alima nung onok asoshi talenba jenti liakasa item ajungaji ajangdanga otetba tamanger kaka onok sütettsü nai yaria. Iba o ajanga na onok mulungjang shia nung jembia, nüchi agüjang ta sarasademer, Oba nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen.